Banjir, banjir, banjir. RT 08, RW 03 Bangun Rejo. Mohon Bapak Ibu yang berkompeten di bidangnya. Dulu tidak pernah seperti ini. Ini baru saja dibangun siring. Halo, guys. Banjir ini, banjir, nah. Halo, guys. Mana ini? Nah. Nah. Banyak jadi laut ini. Rumah ni. Rumah bae dibangun. Banjir galo, nah, rumah kami, nah. Dak berfungsi siringnyo ni. Kekecilan, kekecilan. Wah, pacak banjir galo ini. Halo. Ini tuh, dia nambah kamar teh, oh, tanah itu. Au, belum survive, nah. Nah, dah banjir galo. Nah, banjir galo, nah. Cak mano ini, lah jadi lautan. Nah. Dari mana datang air tu? Apa air besar laut ini? Dari mana? Kita orang laut ini. Ayeknya lah lari ke sini galo, nah. Nah. Cak mano ini siringnyo ini, dak berfungsi siringnyo. Banjir galo rumah kami, nah, tenggelam. Nah, sampai ke situ, nah. Nah, Yuni. Lah banjir galo rumah kita, nah, Yuni, nah. Lah jadi kolam renang, apa lautan, apa danau, apa-apa ini. Makan, Yan. Masuk, Yan. Oi, macam aku ni. Maka masuk TV. Cuma weh, cuma ngulana. Cuma be. Makanya aku nak komplain ke raya aku. Masuk. Iya, iya, rumah ini, Bang. Bang. Alah, jangan masuk ke kami, Om. Nak jadi artis. Ya, pacak dia masuk ke itu. Hai pemirsa Sripoku TV, jangan lupa komen, like, dan subscribe, serta tonton terus berita-berita terupdate lainnya ya.